其實對1980年代早期開始，當多个電腦个作業裡背肚哦，就做得有這个語音个合成器了。其實吼，人講吼，17世紀開始哦，該法國人就發明這種用機械式个講話个裝置哦。一直到19世紀吼，有該實驗室正開始有這个電子个語音个合成技術，有一个Voder吼，佢用麼个？用共振个原理吼，或者這个共振个原理來去做一个合成器。到這下吼，大家會知哦，其實你愛做這種語音合成，佢係用麼个方式？第一，佢愛先錄好勢，語音預錄方式哦，吼。摎一句話吼，歸隻錄好勢，假使你愛用个時節吼，就對這資料庫裡背，摎你愛个東西拿出來，斷做一隻詞、一隻詞、一隻字、一隻字恁仔。好，過交分這个數位信號來處理佢，來去做該語音个合成。故所呢，對文字到語音，抑係講這頻譜到變做人工个語音，需要麼个？當大量个資料庫，故所愛先錄當多个東西。毋過呢，因為吼，係講你个資料庫啊，較無恁多，你錄个十儕人全部係細倈，該你就無細妹人个聲。抑講你十儕人全係後生人，該你就無該老人家个聲，無細人个聲，可能這个語音个資料庫變出來个聲就較無真實。恁仔資料庫就較欠兜个東西吼。接下來摎大家紹介著文字變做語音个TTS个仰般形變來个吼。比如講，佢用兩種个步驟吼，第一就合成網路吼，會摎這个文字變做時間對齊，對到齊齊，恁樣形。再來，這个聲碼器吼，佢會摎這片呢對齊个該種个，該下講著文字變時間吼，佢會變做係波形。因為大家假使有學過高中个物理課吼，抑係國中个物理課就知吼，其實你講話係一隻波一隻波，有高有低，有高有低，借等這裡背肚，這高峰摎低峰，佢到底係乜，因為逐儕人講話个方式，振幅無共樣嘛，故所佢裡背肚个特殊个特質、特徵，好來去分析，好包含講麼个時間啊、金額、機場代碼，這種都做得啊。好，故所摎佢輸入到該个聲碼器个模型過後呢，就會變做較自然个語音。第二隻，資料庫，資料庫，資料庫。將發音个檔案放在資料庫裡肚。來聽下南四縣腔。 將發音个檔案放在資料庫裡肚。將發音个檔案放在資料庫裡肚。 將發音的檔案放在資料庫裡。